Hai mo ripengrang, sakantiko rimchaksoenga ia angni Mangsang Vlog channel-ona. Dakeming ia Gabil songona re·bagipa ba Kerelani re·baaniming agananiko dakenga. Dakeming uno dingtang dingtang nama kattani gimin skiprakna gita ba skiprakengachimo. Uno dingtangmancha Isolna rasong on·ani gitrangkoba ring·a. Dakeming ring·miting somaio ua nigiparangara boltong wa·tong dake nimangmangtokaia. Dakeming anga an·tangba uamangni boltong wa·tong dake nie dongako nikeming namen gisiko suk ong·chakjaharo. Uni gimin sangare bang·gija aganpana gita am·enga ripengrang. Je toromba ong·bo, an·tangtangan nina ba uina sike re·angpaachimo. Ku·sikrangkosa man·janaba donga, indiba indake Isolni gimin ka·sroke gitrangko ring·eachimo. Unode, hai jakpa dokbo inode, jakpa mangmangkode an·chingara dokna gita man·achim. Indiba, hai jakparangko dokbo ineming aganengon jakparangko dokgija nitatmangmange dongtokaia. Ia indakarangko niksoeming anga an·tangara namen gisiko suk ong·chakja. Aro baditana an·tangtangko indake uija dake mesokamo ian an·tangtangna kratcha·ani ong·a ine anga an·tangde nikatna gita man·a ripengrang. Gabil ma·at ma·at daken ong·a. Skangonin Gabilkode mingade mingsinga. Dakon ong·ba, da·ode dingtangnade nangade nangahachim ine anga an·tangde uiatna gita man·a ripengrang. Skangoba aganronga, Gabil area-ni ripengskarangkode skul re·angmiting somaioon ta·makku jamang ba·ako ra·na re·angpilarangkoba agananiko knana gita man·a. Aro skul re·giparangkoba an·tangtangni bi·sarangkon skul nokonikon rimegiparangba dongana. Dakeming giljachi re·anggiparangkoba bi·satangtangkon doke salegiparangkoba knana gita man·a. Gabil area-o songdonggiparangni bewal cholonrangkode ripengrang. Uandake da·oba dakakon nimingade an·tangde nikatna gita man·a. Maina skigipade skipaenga, chadengkoltake nigipade nibibiaia. Haita ninaba nanga, badiabakode mo. Indiba Isolni gimin ka·srokbee ring·mitelaniko dakenga. Ia indakarangko dakengon jakpa mangmangkode doknade man·achim man·ade. Iara indake dakara namja ripengrang. Uni gimin, je a·songoni re·baa, A·chik a·songona, uamangni dakna nanggipa ba aganarangko uigenchim ong·ode ja·rikpana nanga. Da·o, A·chik a·songnasan dakmesokgipa ong·ja. Bisong an·tangtangba, ba bisong a·songni manderangba, A·chik a·songni dakgipa kamrangko ba bewal cholonrangko nikna gita man·a, ripengrang. Skangni chasong ong·jajok da·ode, 5G-ni chasongsa. Uni gimin, gipin a·songni manderangnaba mesokatani ong·a, aro dakmesokatani ong·a, ripengrang. Uni gimin, gipin a·songni manderang re·bae, A·chik a·songni manderangna dakmesokgipa kamrangkode uichakna nanga aro ma·sichakna nanga. Ro·ongna ro·ong, gantongna gantong dake an·tangtangko mesokaniara da·o uamangni re·bae skianiko Kerelani manderang ba Kerela a·songni manderang niksoeming maiko aganenggenchim. Uakode Gabilo songdonggipa ripengskarangde ma·sijajok.